ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ 10 ꓕꓱ 1 ꓞꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 10 ꓞꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓴꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓘꓴꓽ ꓒ ꓐꓰ ꓒꓬꓹ ꓤ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓴꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓩꓴ ꓠꓬꓹ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸˍ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓛꓰꓹ ꓙꓰˍ ꓥꓴ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓥꓪ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹꓼ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓡ ꓕꓯˍ ꓡꓰ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓘꓴꓽ ꓒ ꓐꓰ ꓒꓬꓹ ꓤ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ꓿ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓠꓬ ꓚꓱꓹ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓓꓴꓽ ꓓꓴꓽ ꓓꓳ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓗꓽ ꓤ ꓖꓴ ꓧꓪ ꓟꓶˍ ꓥꓴ꓿ ꓘꓴꓽ ꓒ ꓠꓽ ꓘꓴꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓰꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓟꓬ ꓒ ꓐꓲ ꓒ ꓡꓶꓽ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ꓿ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓚꓲꓸˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹˍ ꓡꓰ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓶ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓾ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓛꓳ ꓫꓱꓽ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫ ꓟꓳ ꓪ꓿